Mbora sahidi nahu ku nahu Klose, bau kombi nahu ke tolan ncau kai ba siwe. Au nggahina. Tembak deka ba nahu re na nggahi lalo pa, ira sa'e mada watip cauk ne'e angi, tembak wali ba nahu makalai, mada sa'e kanta ba dou ma tua ne'e angi, doho nahu di ncai bari Klose, eda lalo ba nahu si doho ma gande angi labo mone. De terus bune? Weha deka ba nahu wadu di kengge ncai bari re, bale kai ba nahu tuta na saraku si pani hina, na parica tuta ndou re, lemba nuntu. Bau ku dou siwe kandede kain nggomi ni Dori? Kone nahu wati bade Klose. Kombi ba poro mu ni. Poro ke ando ku ne'e nahu. Tana'o jap nono susu ma loa ra dese ni. Nahu ke program Ruma. Usaha mena ngaran de. Sandake romo pa dese ku nahu program Ruma Klose, tiloa ra ku dese kone ka nono susu rau. Alae siwe ka Dori re. Hako nggomi Dori ro. Madisa ro? Au si dahu kai ba nahu, pala masalan ke na ngawa ando siwe ke ato wati di nahu. Tio pu dahu ulum re, usaha wa'u pa. Jaga. Iyo, madisa ra bune? Nuntu si kenalan labo siwe re Klose, wa'ur wisuda kai ba nahu. Pala nahu ke hau ade si. Dahu ade ku tolan ede. Lao ra ni, au si nuntu. Nahu ma sari wa'u janawa ni samporo. Ngeri e. Au si hura-hara kaimu. Aina nuntum kenalan labo ando siwe ka, kone nomor HP-na ka weha ba nahu pede re. Nahu ra sekola kai kenalan labo siwe re. Nahu ma wa'a HP nggara ndede si di raho kai nomorna. Aina lao rero nggomi re. Tio jaku dou ne'e ma ugi kai siwe ni. Oe ari, ma lao kai si ipi ke hura-haramu. Watisi keberatan nggomi ra ari e, loloa ja kenalan ndai dua ro, kombi wara pa jodo ndai dua re. Loa ja nahu raho nomor HP mu ari? De sere nggomi e. Au si ipi kai sere ma sama labo janga ma ne'e ntolu nggomi re ari. Labo dolo ancu re ni. Sangka nahu ancu dou mone ancu nggomi. Loa ra bune kenalan ari, ando na moda kidi kandake ncau ke maki roka nahu ni. Ando ja wara rugi kaim ba kenalan ni ari. Rima mada wunga ganti kulit na abae. Nomor HP mada rau ke na wa'ura made si. Lain da ne'e. De nggara na made si kartum re ari e, nahu pa ma weli wea kartu boum ni, sabune si kartu bou, paling 25.000 rau pa wa'u nahu ma weli wea ni. Mada kanta ba dou ma tua ku mbei nomor HP dou mone. Ede si wa'ur bade wa'u ba nahu. Cambe nggomi doho siwe re, ngge'ep lao ndede na wa'ur bade ku. Aina tio dou dari fisik na ari e, tio pu dari ade na. Percuma pa ganteng ari e, iha si rawi na. Weha mu nahu rau ke ari e, nahu ke anti selingkuh, lain bune la Dori ma kalai doho aka. De la Dori ma kalai doho ka dua ra tolu ku wei na. Kalo la Dori nahu ke ari e, satu sampe mati, tiwara ngupa ku ma kalai ari e, kone sabua ma na'e runtun tubu ne'e nggomi taho pa. E, ai jan pana lao ni. Ah, ira ari e. Dori, bune lao na? Sama lenga e. Au nggahim di ando siwe mbani kain ka? Tiwara nggahiku au-au lenga e, sama pa. Panggilan tidak terjawab ncau. Maki ade ku tembak siwe re, ngge'e pa nggahi ndede ncaun di nahu. Au ku ma kura di nahu ke, mbora akak dou siwe rau ke. Sabar lenga e. Sabar. Ngupap sama Dori ni. Ngupa nahu dou siwe ke, di ma kataho nasib. Weha ma Dori wali ni, iha wali nasib. Daripada jomblo. Tala nggomi nika-nika rau. Klose, tilu bakam nahu. Masa nahu ma Dori, weha wali ma Dori. Pede na Dori wali ana nahu ni. De nahu harus weha ku ma dese ni, memperbaiki keturunan nahu ma poro. Di moti lakei lao lampa-lampa kai, cuanen tinggal gira sake, amangan di maseke.